En esta Navidad, la EPSI Anas Wayuu quiere agradecerte por permitirnos acompañarte durante todo el año. Tu confianza nos inspira a seguir trabajando con dedicación para cuidar de ti y de tu familia. Que estas fiestas llenen tu hogar de salud, tranquilidad y esperanza. Seguiremos aquí, comprometidos con nuestro territorio y con cada una de las personas que hacen parte de esta gran comunidad. EPSI Anas Wayuu te desea una feliz Navidad y un año nuevo lleno de bienestar. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. So'u joo mi'irakat tüü, tü EPSI kat Anas Wayuu, aapüsü analu'ut jümüin saa'u waneepiain jia wamaa so'u juyakat joo tü aja'ttajatkat. Tü pa'anasiakat, saa'u piirakaain sümüin wane'ewai jukua tü wa'yataainkat, tü weirakaakat amüin jümüin jiakana otta tü jüpüshikat, kasataaleje so'u juyakat tüü, su'unnaa joo mi'irakat tüü, lotüin jukuaippa, anain jia, talatüin jia wane'ewai jukua ja'akapünaa jüpüshi. Otta müsia wayakanairua, ayatshii wa'yataain julu'upünaa juumain wane'ewai jukua. Otta waa'inmajüinjanain jia, otta müsia jüpüshi jipiapa'a. Tü EPSI kat Anas Wayuu, aapüsü wane talataa jümüin so'u mi'irakat tüü jeketkat. Jüpüla anainjanain jia waneepia. Anajüna aa'uchii waya waneepia sütüma tü anajütkat saa'u anaa. año y felicidad.